السلام علیکم دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ تساں ݙیدھے پئے وے عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ۔ اڄ میں تہاݙے واسطے ہک اتنی زبردست قسم دی سٹوری گھن کے آیا، جیندے چ تہاکوں سکھݨ واسطے ٻہوں کجھ ملسی۔ امریکہ دی ہک ریاست دے وچ ݙو دوست ہوندن۔ او بچپن توں ہی دوست ہوندن۔ او کٹھے رہندن، او وݙے تھیندن، او سکول کٹھے ویندن۔ تعلیم او مکمل نہیں کر سڳدے کہ انتہائی غریب ہوندن، اور ݙوہیں ہی بے روزگار سارا ݙینہہ محنت مزدوری دی تلاش دے وچ پھردے رہ ویندن۔ ہک دا ناں ہوندا ہے پیبلو، ٻئے دا ناں ہوندا ہے برائنو۔ اے ݙوہیں دوست سارا ݙینہہ نوکری دی تلاش اچ رہندن، کہیں لے ایں پاسے، کہیں لے ایں پاسے۔ ہک ݙیہاڑے اے اخبار دے وچ ہک اشتہار ݙیدھن کہ اوں شہر دے جیڑھا وݙا امیر ترین آدمی ہئی، اوں نوکری دا اشتہار ݙتا ہویا ہئی۔ اے او اخبار آلا ورقہ چا کے اے اوں میئر دے گھر پہنچ ڳئے، اوں وݙے مالک دے گھر پہنچ ڳئے، امیر آدمی دے گھر پہنچ ڳئے۔ انہاں نے کیا آکھا کہ تہاݙے نوکری دا اشتہار اساں ݙٹھا ہے تے اساں تہاݙے کولوں حاضر تھی ڳئے ہیں، ساکوں کم ݙساؤ۔ انہاں آکھیا جی کم اے ہے کہ ایں گاؤں توں دور او جیڑھی سامݨے پہاڑ نظر آندا پیا ہے، ایندے اتے صاف پاݨی دا چشمہ ہے، اتھوں ڈیلی پاݨی بھر کے آوݨا ہے۔ جیڑھا جتنیاں بالٹیاں گھن کے آسی، اوکوں میں 5 روپے ہک بالٹی دا مزدوری ݙیساں۔ اے بڑے خوش تھئے، انہاں بالٹیاں چائیاں، اے پہاڑ تے پہنچ ڳئے۔ ترے بالٹیاں یا چار بالٹیاں ڈیلی اے ہک ہک بندہ آن کے اوں گھر اچ ݙیندا ہئی۔ ݙینہاں ݙینہاں دے وچ اے لوگ بڑے خوشحال تھی ڳئے، ماشاءاللہ نال اے بہترین زندگی گزارݨ لڳ ڳئے۔ جیڑھے کہ پیسے پیسے کوں ترسدے ہن، انہاں دے گھر ڈیلی اچھی خاصی انکم آوݨ لڳ ڳئی۔ ہک ݙیہاڑے برائنو کوں ایندا دوست پیبلو آہدے کہ یار، اگر اساں مر ڳئے، کل اگر اساں مر ڳئے تاں پاݨی کون بھریسی؟ اوں آکھے کوئی وی نہ بھریسی۔ اوں آکھے جیلے کوئی نہ بھریسی تاں سارے گھر کیویں چلسن؟ اوں آکھے یار توں آکھݨا کیا چاہنا ہے؟ او آہدے برائنو دوست، میں چاہنا کہ اساں ہک پائپ لائن وچھاؤں۔ اوں آکھے یار پائپ لائن وچھاوݨا کوئی آسان کم ہے؟ اوں آکھے یار اگر اساں محنت کروں، اساں پنج بالٹیاں گھن آؤں، ترے دی مزدوری اساں اپݨے ٻالاں تے خرچ کروں، تے ݙو ݙو بالٹیاں دے پیسے جیڑھے نا اساں ڈیلی پائپ دی وچھاوݨ تے خرچ کروں، تے ہک ݙیہاڑے اساں پائپ توڑ وچھا گھنسوں۔ او آہدے یار میݙے کولوں اے کم نہیں تھیندا، توں کرݨا چاہندا ہے تاں کر۔ جے تک جیندے ہیں بالٹی بھریندے ودے ہیں۔ اوں آکھیا یار اڄ اگر اساں بالٹیاں بھر گھندے ہیں، ہو سڳدے کل اساں دی لت ٹٹ ونڄے، اساں بیمار تھی ونڄوں، ساݙے ٻال تاں بکھے مر ویسن۔ برائنو نے آکھیا کہ نہیں، میں بالٹی ہی بھریساں، میں پائپ لائن دا منصوبہ نہیں کر سڳدا۔ ایندا دوست پیبلو نے ہمت نہ ہاری، اے ڈیلی پنج بالٹیاں سٹیندا ہئی تے ترے بالٹیاں نال اپݨا گھر چلیندا ہئی 15 روپیاں نال، تے باقی ݙو بالٹیاں دے پیسے نال ایں منصوبہ بندی شروع کر ݙتی، ایں پائپ لائن بچھاوݨی شروع کر ݙتی۔ او ڈیلی پنج بالٹیاں بھریندا ہئی، اے ݙو بالٹیاں بھریندا ہئی۔ او امیر تھیندا ڳیا ہے، اوں کار گھن گھدی ہے، اوندی شادی تھی ڳئی ہے، اوندے ٻچے تھی ڳئے ہن۔ او بڑی خوشحال زندگی گزریندا پیا ہئی۔ جیڑھے ہک ݙیہاڑ اوندا دوست پیبلو بالٹی بھر کے آندا پیا ہئی تے اے کار دے اتے آیا تے ایں اوکوں طعنہ مارا کہ تیکوں جو میں آہدا ہاویں کہ بھئی بس ٹھیک مزدوری چلدی پئی ہے، اڄ میں کامیاب تھی ڳیاں، توں حالے او پائپ لائن وچھیندا ودیں۔ اوں آکھیا ٹینشن نہ گھن، اے جیڑھی خوشی ہے تیݙی اے عارضی ہے، اے پرماننٹ کوئی نی۔ کجھ ݙینہہ گزرے تے پیبلو نے او پائپ لائن توڑ وستی تک گھن آیا۔ ہݨ پیبلو کوں اتے چڑھ کے بالٹی بھر کے آوݨ دی ضرورت نائی پوندی۔ اوں اتھائیں تلوں ٹوٹی لائی تے جتنیاں بالٹیاں کہیں کوں ضرورت ہووے نا، او 5 روپے بالٹی ہر گھر کوں ݙیندا ہئی۔ کوئی ترائے مہینیاں دے وچ جتنے پیسے اوں کمائے، شاید او پچھلے پنج سال دے وچ وی اتنے پیسے نہ کما سڳا ہئی۔ اے ہے دوستو سٹرگل، اے ہے کوشش، اے ہے ہمت نہ ہارنا، کہ کوئی بندہ اگر کم کوں لڳا رہسی، محنت کریسی، سوچیسی، سٹرگل کریسی، تو ہک ݙیہاڑے ضرور کامیاب تھی ویسی۔ اے ہے لمبی منصوبہ بندی۔ جیڑھا اوندا دوست بالٹیاں بھر کے روزی کماندا ہئی تے عارضی خوشی گھدی ودا ہئی، اوندا کم بند تھی ڳیا، کیونکہ ہݨ وستی دا پاݨی پیبلو ہی پورا کریندا ہئی۔ اور برائنو جیڑھا ہے، ولا دوبارہ نوکری دی تلاش اچ ٹر پیا۔ ایویں آلی کار پاکستان دے وچ ہݨ تک ٻہوں سارے برائنو ہن جیڑھے روز نوکری ڳلیندن۔ ایویں آلی کار شارٹ ٹرم نوکری کیتی، ولا چھوڑ ݙتی، ولا کہیں ٻئے کم کوں، ولا کہیں ٻئے کم کوں۔ دوستو، اپݨے کم کوں دل جمعی نال کرو، مستقل مزاجی نال کرو، اور مستقبل دی فکر کرو۔ امید کریناں کہ میری ویڈیو تساں دوستاں کوں ضرور پسند آسی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔